Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 11, 5 month, 2026 mo. De da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan da·alni formulako kal·na sika kal·na gita man·genmo. Batanggimin salrangode na·simangna anga anti gimik gita success ong·e man·ahamo. De, da·alni hisaprangko ra·atna skang mijalni, sonibalni resultko bang·gija nipilatna. Sonibalode first-o baita kal·ana. Sonibalode first-o 29 kal·amo. 29 kal·gipa aro 33 kal·amo. Ian first, second na·simana success ong·a. First-ode na·simana anga house-ko baitako on·a, 2-ko on·amo. 2-ko on·a, aro 0-ko on·ane. Sonibalni video-ko na·sima nipile niaibo. Ending-ode 5, 9 mo. Iakon na·simana house ending-onikon anga na·simana ending ra·gipaba namen success ong·gen. Ia house ending-onikon nangrime kal·jokmo. Ian 33 kal·gipaoba na·simangna 3 house-ko on·a gnang, anga na·simana 3 house-ko on·a gnangmo. Jemangan na·simang 3 house-ko ra·a, second-o man·engnaba donga. Ian na·simana anga pial number-ode 33 dongjan, indiba house on·a skaramo, 3 house on·ata. Aro ia 29-ode na·simana 100% success ong·a, house ending-oniko kal·gipanademo. De gitalpa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De da·alni house-ko anga na·simana ra·baenga, da·alni house de jemangan house-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. Da·alni house-ode 5, 6. Ending-ode baitako man·ana. 3, 4. Da·ode ia jemangan da·alni house ending-rangko kal·na sika kal·aibo. Da·alni house de 5 ming 6, ending de na·simana 3 ming 4 mo. Da·ode house ending-oni tarie kal·ode guti ming 12 ong·katgen. Skangba na·simang 56, 65 dake kal·bo. 43, 34, 63, 36, 54, 45, 53, 35, 64, 46 mo. Iano na·simana kal·ani ming 12 guti ong·katgenmo. De, anga na·simana pial number-ko ra·baenga. Da·alni pial number de pangnan anga mingbo select ka·e on·amo. Da·alni pial number-ode anga 11, 33, 33, 66, 00, 44. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unikode na·simana angni formulani gitamo jemangan kal·na sikachim ia 44-ko ra·e ni. Aro ia 33-ko ra·e nimo, jemangan kal·na sika kal·e nina gita man·gen. De, da·alni direct number-ko anga ra·baenga. Da·alni direct number-ode jemangan direct number-ko kal·na sikachim. Da·alni direct number-ode, da·alni direct number-ode 4 house-oniko select ka·e ra·baenga. 41, 47, 47, 48, 40, 41, 42. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simana ia 42-ko on·atenga, 48-ko on·atengamo. Jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, apsan dake anga na·simangna hit number-koba ra·benga. Da·alni hit number-ode 31, 37, 39, 30, 35, iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simana ia 35-ko on·atenga, ia 31-ko on·atengamo. De, ripengrang, ian na·simana isaprang nemo. De, da·ode anga na·simana jumangko aganate ninamo. Jumangchira ia sakgnigni dakgipa, ge·gnigni dakgipako na·simana jura juraniko jumang nikamo. Da·ode jumangchi indake nika, jemangan na·sima jumangko ra·na sika ra·e nibomo. Da·ode chipuara manggninamo. Ia chipuara manggnina bisongara jura jura ia indake chapsinani am·enganamo. Bisongara bipa ra·engana indake nika. Da·ode ia bipa ra·gipaora bisongara ia namen ia indake manggnien jura jura manggni roengamo. Da·ode sakgni mande iako nikgipaba sakgni mandean nika. Da·ode iako mande skao sing·enga, na ia chipuni bimangko ma·siama neming. Angade ma·sija ine aganengamo. Jura jura dakgiparangko nika, ian na·simana haida da·alde pial number kal·ani chance donga, ako na·simang pial number kal·nakode kal·e nibo bang·a bang·gijamo. Angni jumang nikani gitade jura rarako nikamo, jemangan jura ong·a, jura dake roa iarangko nika, na·simang ra·nakode ra·e nibomo. Jumangchi jura dake roako nikode basakobade pial number kal·rongbatane. Jemangan na·simang pial number-ko ra·na sika, ra·na gita man·genmo. Ian anti gimikko anga na·simangna batanggimin antio basakobade house ending-oniko na·simangna chape number man·a. Ian Sonibar saloba na·simangna 2-ko house on·a, 9 ending on·a, ian 29 kal·a, indake na·simangna number-rangan house ending-oniko tarie kal·gipanade 100% success ong·e man·amo. Apsan dake da·aloni na·simang angni house ending-rangko aro direct number, hit number-rangko kal·na gita man·gen. Anga na·simangna first-on isapko on·ataha, jemangan isapko kal·na sika kal·na gita man·aigen. Da·aloba na·simangna anga jumangkoba aganate niamo. Jumangchi anga na·simangna jura jura dakako nika. Ian chipuba manggni, mandeba sakgni, mande sakgnide na·simangna double 6 ong·naba dongamo. Double 6 ong·gen. Chipu manggnide double 7. Double 7-ni value-de na·simangna double 2 mo. Iandake ong·gen. Jemangan na·simang ia jumangko pi·e ra·e nina sikode ra·e nibo. Basakobade salsa watchange pial number-koba kal·rongaia. Jemangan pial number-ko kal·na sikachim na·simang kal·na gita man·aigenmo. Isapo anga pangnan na·simangna angni isapni gita melijanaba donga. Angni jumang nikanide na·simangna jumang nikaniko anga na·simangna pangnan sualata, jemangan jumangko ra·na sikachim ra·na gita man·aigenmo. Pangnan anga na·simangna jumangko aganatronga, jemangan na·simang jumangko pi·e ra·na sika ra·e nibo, jemangan isapko ra·na sika na·simang isapko ra·na gitaba man·aigenmo. De, da·alni isapode anga na·simangna iarangko on·atenga, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni video-de iarangsan, nisoba sakantikon mitela.